Sonde makan di rumah. Hai, ko maitua sonde ini apa, masak? Lagi sibuk kerja. Ada sih makanan, cuman sibuk di luar. Hah? Maunya pulang baru makan. Pulang setelah waktu. Pake begitu lah e. Pikir mak son masak lai, rame su ini. Beta pikir om ada pulang Kupang. Hah? Beta pikir om ada pulang Kupang. Tahun depan pulang. Oh, e? Tahun depan, tahun ini ya. Pulang ini sementara, ke ini sapa dapat libur cuti bagitu? Jadi aku bisa cuti tuh. Wih, berarti cuti 2 minggu, om. Menyala. Tahun ini 2 minggu. Paling lama kan pulang, ini mana cukup itu waktu. Son bisa keliling keluarga. Keluarga yang datang to. Soalnya kampungnya terpisah to. Bapak Timor Barat, mama Timor Timur, Timor Leste di sana. Oh, berarti ini masih orang Timor Leste. Ibu asli orang Timor. Oh, e? Berarti bahasa Tetun lancar? Pasti e. Bahasa ibu. Berarti om tau bahasa Tetun ju? Pasti ya. Lancar? Ya. Lumayan lah. 1 sampai 100. Tapi sampai apa, yang ada sedikit agak ribet itu baru sonde bisa. Sampai apa? Maksudnya agak ribet juga bahasa misalnya apa ya, bicara kayak adat punya atau apa, pokoknya ada yang sedikit. Oh, nah, itu. Dong omong ya, macam ke bahasa Indonesia na bahasa yang jarang orang pake, bahasa ini apa ya. Kalo beta dengar orang Timor Leste omong, beta agak sedikit bingung kalo dong su campur bahasa Porto. Iya. Karena bahasa gantung kan dong bukan pake bahasa Indonesia, pake bahasa Porto. Makanya pelan-pelan. Tumben beta su loyo. Loyo karena? Makan sekali setiap pagi. Coba kalau tidak beraktivitas, bagus. Ini ada aktivitas berat, fisik. He, ko om buat apa aktivitas lai? Ada side job ini? Ada. Oh, ini apa? Pantas. Itu tuh harus. Tapi itu harus atur waktu. Pas ada waktu aja. Kalo beta juga rencana mau cari kerja malam, ke susah lai. Ada cuma pasti orang yang su ini apa na, ada orang yang su ambel na. Sabar, pasti dapat. Pelan-pelan sa. Rama. Cuki, cuki. Cuki itu artinya curhat kita. Baku cuki. Baku curhat tu, baku curhat kita. Baku cuki itu artinya baku curhat kita. Berarti tadi om ni apa, dari siang sampe malam ini? Jam 3 tadi to. Jaringan sih. Sampai jam 11. Oh, e? Wih, begitu lumayan. 8 jam. Terus bos Bala? Bos Bala kayaknya nih dia kosong, dia malam. Malam dia libur. Son pernah liat dia lai ni. Itu kalau mau bisa amas itu kan bertelepon dia itu. Nah. Oh, suruh dia yang backup. Kayak dia itu kalau menurut saya. Ko Dito tu? Dito kita jarang. Karena pas begitu tuh son tepat dulu awal waktunya. Cengker. Pas mulai giliran istilahnya kepingin kerja, nah, itu ditawarin. Oh, paham. Nah, sudah, kita kayak ini, apa gitu. Makasih banyak. Oh iya, sama-sama. Nah, gitu aja. Makanya kadang juga sonde ini apa, sonde sesuai lah. Awi, hujan e. Iya. Dari tadi malam. Kamarin malam tu yang dia pung bunyi tu, ketong tidor ju ngeri na. Jam-jam berapa ya? Dia kan dari Pulo kan. Dia turun ke mendadak kan apa? Jadi jagung yang jatuh tuh. Pamo kan pohon tumbang banyak ya? Son, maksudnya ini beta tanya om. Hujan tahun ini termasuk lumayan. Start awal. Lihat sampai bulan berapa dia. Biasanya sih setelah Tahun Baru Cina. Oh, hujan. Malahan bulan 2 tu masih, iya, tapi masih hujan ju. Tapi sekarang ini kan ada fenomena-fenomena yang sudah ada, wih, di luar yang sudah biasa sebelum-sebelumnya. Jangan sampai om ju iko survei ni fenomena-fenomena ni. Kalau namanya hujan angin kan biasa to. Zaman dulu katong masih sekolah lah. Nah. Kita hafal memang Desember masuk Januari, Januari, Februari sampai Maret. Wih. Karena katong kendala di sekolah. Hujan sudah berhenti, hujan itu musim angin barat to. Nah, ya. Dulu kan kita masih main kulit surat kalau sudah masuk sekolah sih. Terus ke kalo wali kelas, ini apa. Kalo sekolah dulu kan ya seperti itu karena teknologi belum terlalu ini apa. Tapi yang sekarang kan teknologi su, ya, su canggih, ketong mau main game sa dari HP, mau apa sa semua dari HP. Kayaknya kembali lai. Di zaman ada nonton terlalu lah ya. Oh, zaman ketong. Itu wajib surat ya. Urusan yang masih ikut ke mata pelajaran dia atau kau libur, itu hukumannya kita takutkan. Nah. Wali kelas begitu masuk itu dia langsung. Baru guru dulu dong jahat-jahat semua na. Dong pukul-pukul betul na. Cari kayu yang tidak mudah patah. Oh e, suruh cari kayu yang. Nanti saya tes di kamu duluan. Ya daripada dia ragu-ragu, cari aja batang besar kurang. Pasti asam duluan tu e. Sonde, yang jelek baluntas. Kan sekolah zaman dulu kan ada pagar baluntas to, bunga-bunga baluntas. Tau baluntas kan? Kalo om masih dapat ranting asam, woi, kalo beta masih dapat ranting asam. Woi, ketong ini yang angsono ni, yang angsono son terlalu kuat, tapi ranting asam tu kayak pukul abis dia babekas na. Yang lebih parah itu baluntas. Itu ketong mata pelajaran bahasa Inggris. Oh, itu kalau dia, udah jeleknya dia di hari Senin lagi. Nah, katong punya kayak putih biru itu kan pake sampe hari Kamis to. Nah. Ya hajar itu liat bekas baluntas itu, kalo apalagi sudah berapa orang itu pecah. Dia lumayan e. Aku boleh numpang kerja nggak? Numpang kerja? Iya, numpang buka laptop. Tiba-tiba. Pasti bonusan kencang nih. Jangan pakai ini. Pokoknya demi kenyamanan. Aduh. Cahaya. Oh, enggak.